Junior nutaarsiassat assigiinngitsunik nutaarsiassaqarluta aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni uuliakoortoqassagaluarpat mingutsitsineq annertunerussasoq ilisimatuut misissuigamik paasivaat. Nunatsinni immap nillerneruneranik pissuteqartoq ilisimatuut oqaatigaat. Seqernup qinngornera aamma soorunami sunniuteqartoq oqaatigineqarpoq. Immap uumasui naasuiluunniit tamakku uuliamut nipputtutullusooq ittarput. Uulialu immap naqqanut kivisittarlugu. Tamanna ajornartorsiutaavoq, seqernummi qinngorneri uulia aalanngutsittarpaat tammariartuaartittarlugu. Seqernulli qinngorneri immap naqqanut ilaatigut angussinnaaneq ajorput. Uulialu tassa tammariartuaartissinnaanagu. Linda Wegenst Aarhus Universitetimi Arktisk Forskningscenterimeersoq oqarpoq. Qinersisoqaleraangat meeqqat atugaat eqqartorneqartartupilussuusoq meeqqallu oqaloqatigineqarpiarneq ajortut meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngep oqaatigaa. Meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngep meeqqat inuusuttullu kaammattorpai allagaqarnissaannut suut aaqqittariaanersut. Una pineruvara tusaalaartigit aamma meeqqat inuusuttullu suut aaqqittariaqartutut isigineraat, Aviaja Egede Lynge taama oqarpoq nangillunilu. Meeqqat inuusuttullu atugaat qinersinermi allatigut eqqartorneqartuartarput, kisianni amigaatigisara uaniilluni eqqartorneqartillugit pineqartut aperineqartannginneri, Aviaja Egede Lynge oqarpoq. Meeqqat illersuisuata meeqqat inuusuttuaqqallu peqataatinneqarnissaannut pisinnaatitaaffeqarnerat ersersikkusuppaa. Meeqqat inuusuttuaqqallu peqataatinneqarnissaminnut pisinnaatitaaffeqarmata uani periarfissaq taanna ammaakkusukkakku, taamaaliorsimavunga, meeqqat illersuisuat taama oqarpoq. Aviaja Egede Lyngep naggasiutigaa meeqqanik inuusuttuaqqanillu saaffigineqareersimalluni taakkulu qinigassanngortittunut apriilip pingajuanni apuukkumaarlugit oqaatigaa. Qimussertarneq pillugu ilikkagaqarusuttunut nutaarsiassatsialak. Meeqqat kalaallit qimmii qimuttut atuakkatigut ilikkarsinnaalissavaat. Qimussertartoq Sisimiuninngaanneersoq Navarana Lennert qimusserneq pillugu meeqqanut atuakkiuleruttorpoq. Aataap ernguttani Anori qimussernermut ilinniartikkaa atuakkami oqaluttuaavoq. Aamma qimmip qimuttup ineriartornera, soorlu nerisaqarnera, pissusaa qanorlu paarineqarnissaa tassani sammineqarput. Atuagaq tallimaniit ukiulinnut tulluarsagaalluni sanaajuvoq. Qimussernermilu oqaatsit atorneqartartut aamma allaqqassallutik. Navarana Lennertip pingaartippaa qimussertarneq tammatsaalineqassasoq atuakkiornikkullu anguneqarsinnaasoq aamma ilimagalugu. Arlaatigut iliuuseqarutta tammarnavianngillat, Navarana Lennert naggasiivoq. Atuagaq Aataa Anorilu ukiaru saqqummissasoq Navarana Lennertip naatsorsuutigaa. Timersornerup silarsuanut pulalaariarta. Kalaallit snowboardertartut Canadami Fort Smithimi unammeqattaarmata angusarissaarput. Kalaallit snowboardertartut pingasut Jonathan Rosing, Inuk Brøns Abelt aamma Ajaana Rosing Kleemann Nordvest Territoriameersunik, Yukonimeersunik, Alberta Nordenimeersunillu unammisaqattaaramik sisoqattaarnermini ingerlalluarput. Ajaana sølvinnappoq, Inullu bronzennalluni. Aamma Jonathan Rosing 13-inik ukiulik nummer 4-nngorpoq. Taavalu isikkamik arsarnermut. Futsalertartut nunatsinneersut ajugaasaqattaarput. Arctic Winter Gamesimi futsalimi unamminermi siullermi nunatsinneersut angusarissaartut KNR-ip ilanngutassiortuata ilanngutassiaraa. Kalaallit futsalimi unammisartui juniorit nukappiarartaat Yukonimiunut unammipput. Unammineq naligiiffiulluni 2-2-mik inerneqarpoq. Futsalimi unammisartut nukappiaqqat nukarliit, juvenilit, ataasinngormat ualikkut aamma unammeqqaarput. Alberta Nordimeersut unammivaat 5-1-imillu ajugaaffigalugit. Nukappiaqqat juniorit ataasinngornermi unnukkut aappassaanik unammipput. Tamatuma Nunavummiunut unammillutik. Unamminermilu tassani nunatsinneersut nukappissat Nunavummiunut 8-0-imik ajugaapput. Futsalimi arsartartut nivissat nukarliit, juvenilit, Yukonimut ataasinngormat ullaap tungaa unammigami ajugaalluataavissorput. Nivissammi nunatsinneersut Yukonimit unamminerminni 10-1-imik ajugaarujussuarmata. Nivissat juniorit aamma Yukonimeersut ataasinngormat unnukkut unammivaat, nunatsinneersut Yukonimiunut 4-1-imik ajugaapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassagut, aqaguagu allanik nutaarsiassaqarluta uteqqikkumaarpugut.